Гримёркаын мунӧны сцена вылӧ петӧм одзын медбӧрья лӧсьӧтчӧммез. Ордчӧн тӧдчана артисттэзкӧт ассяма постановкаын участвуйтӧны челядь. Кристина орсӧ главнӧй героиняӧс. Чача, она девочка сельская, она очень любит свою бабушку, она очень добрая, она может справиться с собой, она очень, ну, как бы любит других. А эшӧ сылӧн эмӧсь ёрттэз. Мукӧдсӧ ны коласісь сідзжӧ орсӧны пиэз. Матвей Лесников — понокӧс, кӧда ветліс Чачакӧт Ёма дынӧ кисьла. Мы хорошие собачки, мы друзья Чачи. Мы помогли Чаче забрать бёрдо и как бы наказать Ёму. Сюжет босьтӧм коми-пермяцкӧй сказкаись. Чачаӧс подружкаэс корисӧ гажӧтчыны, а сылӧн дзир умӧлик вочӧм дубас. Кыйны шӧрт виль мӧдӧтчан понда бабыс оз вермы, Ёма босьтӧма кисьсӧ, а бӧр абу вайӧма. Чача муніс ёрттэзкӧт Ёма ордӧ, медбы корны сылісь колана торсӧ. Сюжет взят из коми-пермяцкого фольклора, «Ёма и Чача». Вообще всегда и в театре, и в этноцентре, и вот я сколько с «Шондібаном» работала, всегда обращаюсь, конечно, к книгам Василия Васильевича Климова, нашего писателя-фольклориста. Я считаю, что это просто кладезь. Сюжет «Ёма и Чача», рассказик, тоже взят у него из сборника. Конечно, это сценический вариант, я его дополнила, дописала как-то, сценировку сделала. Спектакльлӧн постановкаын орсӧны «Шондібанісь» артисттэз, татӧн и народнӧй сьыланкыввез, и йӧктаннэз. «Ёма да Чача» — эта медодз коми-пермяцкӧй фольклор, но спектакль сувтӧтӧм роч кыв вылын. Режиссёрлӧн шӧр могӧн вӧлі мыччавны коми-пермяцкӧй геройезӧс роч пиэзлӧ, медбы нія вежӧртісӧ нылісь мывкыд да ассямасӧ. Но эм мог сувтӧтны этӧ жӧ спектакльсӧ и мам кыв вылын. У меня есть сценический вариант на коми-пермяцком языке, но вот мы сделали на русском языке, пока поставили. Давайте начнём с этого, на русском. Пусть хотя бы они знают, да, героев наших сказок. У нас своя Баба-яга есть, даже две Бабы-яги, Ёма и Ягинь, хозяйка болота и хозяйка соснового бора. И Алёнушка эм сідзжӧ асланым. Коми-пермяккезлӧн сылӧн прототипӧн лоӧ Чача. Коми-пермяцкӧй сказкаэз сідзжӧ ӧддьӧн интереснӧйӧсь, лыддьӧны челядь. Когда я готовилась к спектаклю, я полностью прочитала сказку. Мне очень понравилось. Чем понравилось? Там хорошие главные герои. Ну вот есть там злой, да? Есть как бы волшебство такое, ну, которое в нашем мире никогда не произошло бы. Кыдз и овлӧ кӧть кытшӧм сказкаын, бурыс вермис умӧльсӧ. Чачалӧ, кӧда радейтӧ быдӧс, мый эм сы гӧгӧрын, быдӧнныс отсалісӧ вермыны Ёмаӧс. Сія вайис гортас кись, бабыс кыйис шӧрт, и Чача виль платтёӧн гажӧтчис аслас ёрттэзкӧт. Людмила Дмитриева, Денис Дульцев, «Вести Кудымкар».